E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa da em dang tam 200 ngut ki nong India ha Karnataka, wa chah thok ha ka Trump Hotel Rental Application. Ha wa kam tæ, kayi ka kani ka Trump Hotel Rental App, wei kammon thok ko ya ki bru? Tæ ton pait ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ ham dam leh u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ka artificial intelligence namo ka AI, man ko kawa yarap bha ha ki liang wa phær wa phær, hei wa ye phi u chna ya ki video ne ki audio ne i dur, iwa man kam phi wa thik ne, tangwa kani ma bha ko leh ha ki kam chah thok, neibhah ye leh u copy ya kiwon kiwon ki bru wa kwah i. Mantu ha kani ka video leh chaphang itæ hi kwah u pynsñiaw cha phi, ha iwa da em iwi i jia wa sñiawphylla, iwa da jia ha Karnataka, hei wa da em dang tam 200 ngut ki bru, namo ki investor, wa ujor cha ki pulit, wa waroh ki da chah thok ki ha ka Trump Hotel Rental App, wei waroh ka poisa wa chah thok ki da em ko kamwa 2 crore tangka. Kati ka app toh kawa da e pyrtuit ki hei pyrtuit yong u President ka ri US u Donald Trump, wei ki video wa ki dur leh toh ki yong u hi, tangwa da ki AI generated, namo kiwa da chna ki deiwa pynemkam da ki AI application, wei da sdang ki wow leh ya ini la 5-6 bnai katu. Kiti kiwa em kti wow chna ya kati ka application, da pynbeit ki ya ki bru deiwa phah thap namo invest poisa ki, deiwa kular wow su ya ki ha ka interest wa heh bha kawa dang tam 100 percent leh, kawa dang tam leh ban ya ka poisa wa thap ki. Wei ymtoh du itæ, da kular haroh ko ya kiwa daw yoh smat ki ya kati ka poisa, kat wa toh ka short term investment. Ha wa kam ni kular ko ya ki, tæ yi wam kwah u yoh ya katæ ka 100 percent? Wei itæ leh ha i por wa tbian. Kam tæ da bun bha kiwa ya thap poisa ha katæ ka app, wei da em leh kiwa thap haduh 10 lak uwi u bru, deiwa yoh luti wow yoh biang 20 lak tangka hadien 1 bnai 2 bnai. Tangwa iwa sñiawsih wan toh, da kut wa ka por wa kular ko ya ki, tangwa ym em kiwa yoh ya kati ka poisa, kamwa da kular ko ya ki, kam tæ da ujor ki cha ki pulit. Ha kati ka application da em dang tam 800 ngut ki bru, kiwa da ya thap poisa, deiwa ngait wa ya thap poisa ki ha ka application u Donald Trump, tangwa hei jingsakhiat, ymtoh u Donald Trump wa chna ya kati ka application, ki bru wa kwah u thok wa chna ya kati ka application, hei pyrtuit yong u Donald Trump, khnang wa yow chaniah ki bru, wa yow bin ki u ya thap poisa. Wa yow pynbeit choh choh ya ki bru, da buh ki leh da ki dur wa ki video yong u Donald Trump, tangwa toh ki AI generated, namo wa chna ki da ki AI application. Kiti ki 800 ngut dang tam, wa ya thap poisa ha kati ka application, toh kiwa na ki thaw wa phær wa phær. Kiti ki bru wa thap poisa da khana ki leh, wa ha kati ka application, da em ka dashboard wa pynyoo, la katwon tangka yoh nong ki, na kati ka poisa kawa da dep thap namo invest ki, tangwa ini i nong wa pynyoo ki leh toh iwa thok donhi, yow pynbeit bru hi e, khnang wa yow nang yoh investor ki, namo khnang wa yow nang yoh bru ki kiwa bin choh choh u thap poisa. Hei ya toh wa kam ini i jia, da bun bha ki bru wa duh ya ka poisa yong ki kam ni, tangwa ym em u wan ki chakhmat yow i ujor cha ki pulit. Da ong leh wa kati ka Trump Rental Application, da kreh kam ko ha ki rukom wa phær wa phær, hei wa kawi ka bru da khana ko, wa da phah ko wow download ko ya kati ka application, nei tæ wan, da phah pyndap form ko ya kawa kynthup ya ki bank details yong ka. Nei tæ wan, da phah thap ko ka 30 tangka man ka sngi, wei da yoh ko wow sai namo withdraw ya kati ka poisa, mar ya tam i nong ko 300 tangka. Kam tæ, kat wa da yoh ko wow chim ya kati ka poisa heipor wa biang, da sdang ko u chaniah ya kati ka application. Wei hadien wa da sdang ko u chaniah ya kati ka app, da sdang ki ka u phah thap poisa rap bun, iwa sdang na 5000 tangka, wei kut haduh 1 lak tangka. Kam tæ, hadien wa da dap i nong ko 1 lak tangka, ha ini i por, da phah su tax ki ya ka, khnang wa yow yoh ko u chim ya kati ka poisa ko. Kam tæ, da su tax ko leh, tangwa ym em de u yoh ko u chim ya kati ka poisa ko, kat wa ym em de u e ki ya ka. Kam tæ da duh nong bha ko, kat wa da duh ko wa lap wa tre. Kam tæ paralok da ya husiar bha na kam kini ki bru wa pyrchang u pynbeit ya phi. Katni sngi cha Facebook leh bun bha ki. Phah ki wow thap poisa, deiwa kular wow su biang ya phi hei dor wa heh bha. Wei bun sien, ha ka sien wa nyngkong, namo kiwa thap nyngkong da yoh ki leh yei nong wa heh bha. Neite, da sdang ki u ya post cha Facebook wa da yoh nong ki. Wei yei ni da man i kamwa da pynemkam kitæ ki bru wa thok da ki, hei wow pynbeit ya kiwa bun wan. Neibhah kiwa bun leh da ngait ki, wa mar ki leh wa yoh nong ki, choh nga leh thap o, khnang wa yow yoh nong o. Tangwa manda bun kiwa thap, manda bun kiwa da ya ngait, hei tæ i por, kut wat ko. Wei kam tæ wiar wat katæ ka poisa wa thap phi leh. Wei kitu kiwa da ya thap chwa leh, da ya thap heh wan ki, kat wa da chaniah ki ya kitæ kiwa thok, tangwa ki leh, da sep ai katæ ka poisa ki. Wei ini man i iwa duh nong wei ktah bha ya kiwa bun, khamtam kiwa duh kiwa duk, kiwa da pynlang ya katæ ka poisa wa thap ki kam tæ da ki snem, wei manda ym yoh de ki ka, sep ai heh katæ ka poisa ki. Katni sngi bun bha ki kam kini, kiwa phah thap poisa na online kam na Facebook, WhatsApp, Instagram, wa kiwi kiwi, deiwa kular wa daw yoh nong bun bha, du hadien chibet chipor, tangwa da husiar bha, khnang wa yow lait ka poisa phi u sep ai. Wei ha wa jia kam ni bun bha ki bru chalyndet, da pynkut ki yei mynsiem wa kordor yong ki, neibhah wa sñiawsih wa ra kiwa da duh ki ya katæ ka poisa kawa thap ki. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.